Dödöda, ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ndra'ugö Lowalangima ba zorugo, ba zi mane fa'ala waluo andre, ötehegö so ndra'aga tanö fönau. Ba iada'e, ökaoniga ba wamondrondrongo taroma limö, da ma'andrö khöu, ba yoini ndra'aga Ehehau Ni'amoni'ö, irege aboto ba dödöma, hadia gohitö dödöu khöma ba daroma limö andre. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li khöda ma'ökhö andre tehalö moroi ba zura Luka faza 3 ngawua 1 irugi zi 6. Luka faza 3 ngawua 1 irugi zi 6, imane taroma li Lowalangi. Ba me no alua mewele'öfa fakhe razo Kaizaro Tiberio andrö, me kumandra ba Yudaia Wondrio Filato, me salaŵa ba Galilaia Herode, ba zi sagörö ni'o'öfa tanö, ba me salaŵa ba zi sagörö dalifusönia Filifo, ba Gituraia, ba ba danö Darakhoniti, ba me salaŵa ba zi sagörö zui Lisania ba Gabilene. Me ere sebua Hanasi ba Kayafa andrö, ba da'ö humede Lowalangi khö Yohane, ono Zakharia andrö, ba danö si mate. Ba itörö danö si fatambai Yoridano fefu, wanuriagö famayagö idanö andrö, famalalini era'era, ba wangefa'ö horö. Itörö zi so ba zura huhuo Yesaya andrö, imane, "Li zi'ao ba danö si mate, mihaogö lala Zo'aya, mifadaya lalania. Nifo'ösi fefu mbawa danö, ba fefu hili awö hilihili ba nihöndrögö. Ni'adölö'ö zabila ba lala si wede'ö ba ni'alösö. Ba dozi niha ba la'ila dania wangorifi andrö khö Lowalangi." Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ya'ia da'ö, "Mifalalini gera'era, mihaogö lala Zo'aya. Bertobatlah, persiapkanlah jalan bagi Tuhan." Ba migu Adefe si sara, me lo migu no te'a'aro'ö dödöda ba wanötöna, ba ba wombaloi fa'atohare Zo'aya. Börö wa'aro dödöda ba wanötöna fa'atohare Zo'aya, ba no ikaoni ita Lowalangi ba wangamoni'ö fa'auri. Fangamoni'ö fa'auri eluahania famöfögö fa'auri khö Zo'aya. Famöfögö fa'auri ena'ö lö faruka ba horö. Ba wangamoni'ö fa'auri khö Zo'aya, lö tola alua ia na lö famalalini era'era. Andrö ba zi ma'ökhö andre ba Adefe si dua andre. Tekaoni ita ba wamalalini era'era. Fama'anö si lö tola lö'ö lafalua, i'amaedolagö si mane fama'anöra ya'ira na lafaondragö wa'atohare razo. Hadia da'ö? Lafadaya lala, lafo'ösi mbawa danö, hili awö hilihili, ba lahöndrögö, la'adölö'ö zabila, ba lala si wede'ö, ba la'alösö. Tuho nifa'ema genoni Zo'aya ba mbanua Lowalangi ba ginötö andrö ya'ia da'ö, ena'ö so khöra wamalalini era'era. Tödöra la'ehaogö ena'ö tola la'ila wangorifi soroi Lowalangi ba wa'atohare Mesia andrö. Ya'ita banua Zo'aya. Fangorifi si no ibe'e bualania khöda Lowalangi ba no sebua böli. Si tebai nadali wa'aniha, si lö ikhamö tödöda. Lowalangi i'oboto mboto wa'aniha, tefa'anumana ia, ba oya wamakao nitaögönia irege mate yaŵa ba döla röfa. Fanema'öda fangorifi sebua böli andrö moguna wamalalini era'era. Ba ginötö miföna andre tafaondragö ginötö wanörö tödö fa'atumbu Yesu, ma fe'amöi Yesu ba gulidanö andre ba wangorifi ya'ita. Yesu andrö si no mangorifi ya'ita, i'onahia wa'aurida. Fao ia khöda irugi wangawulinia si mendrua, na no tafalua wamalalini era'era. Famalalini era'era eluahania fangerogö ba fondröi ngawalö horö. Amuata horö ba mbörö huhuo andre, ya'ia da'ö: I'amaedolagö hili awö hilihili, dumadumania fayaŵasa, awö gamuata fa'afaito tanö bö'önia. I'amaedolagö göi lala sabila ba lala si wedeö, ya'ia gamuata si lö sökhi, si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Ma'ökhö andre, da tahaogö ta'erönusi tödö hewisa ita ba wanörö lala wa'aurida barö zi lalö andre. Hadia manö gamuatada si lö tola lö'ö taröi ma tafalalini si tobali fangehaogö ba famadaya lala Zo'aya? Na ba wa'aurida samösa, hadia no ta'odödögö ba wolulu fa'aurida khö Lowalangi? No ta'oigö dödö ba wangai halöŵö si no ifaduhusi tödö khöda? Hadia lö ni'osiwawöida awöda mendrua manö lö ni'osiwawöida Lowalangi? Na so atö ba wa'aurida barö zi lalö gamuata si manö, ma'ökhö andre moguna wamalalini era'era. Si manö göi na ba halöŵöda. Hadia no tasia'agö ba ta'obalazigö Lowalangi? Hadia lö nidönisida khöda zi tenga sinangea khöda? Hadia no tobali lala dödö niha zi so khöda? Na no ta'ila so zi lö faudu ba dödö Lowalangi, moguna zui wamalalini era'era. Si manö göi ba wongambatöda. Hewisa gamakhaitada ba nösi nomoda? Hewisa gamakhaitada khö zatuada ya'ita iraono? Hewisa gamakhaitada khö wo'omoda? Ba si manö göi hewisa gamakhaitada ya'ita satua ba ndraonoda? Na no alua watitisa, na so wa lö fasumangeta, moguna wamalalini era'era, ba moguna mu'atulö'ö. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Ba i samuza ma'ökhö, möi zondrönia'ö ba zi sambua banua. Me larongo wa'atoharenia niha mbanua, ba oi lafa'anö ira. La'ehao lala nitörönia, la'ehao nahia si möi ia, la'asogö zoguna khönia, la'oguna'ö nukha si sökhi ba wamaondragö ya'ia, ba oya na danö bö'önia nifaluara. Hadia gohitö dödö? Ena'ö omuso dödö zondrönia'ö andrö. Ya'ita banua Zo'aya. Na si manö wamaondragö niha mbanua zondrönia'ö ya'ira ba gulidanö andre, hewisa göi ita wamaondragö Yesu si no mangorifi ya'ita? Ma'ökhö andre tekaoni ita, ena'ö tafalua wamalalini era'era, ena'ö i'onahia wa'aurida Yesu Keriso andrö gasa-gasa we'asonia si mendrua. Na no tafalua wamalalini era'era, ba no tahaogö, ba no tafadaya lala khö Zo'aya. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö si no marongo ba zi mane fa'alaŵa luo andre, Ama. Ba da ma'andrö khöu, ö'abölö'ö ndra'aga irege ma'ila ma'o'aurifagö daroma limö andre, ena'ö gasa-gasa we'asomö andrö, ba mafa'anö dödöma, ena'ö mafalua wamalalini era'era ba ngawalö gamuatama si lö faudu ba daroma limö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.